Naka bynta ki khubor baman ka sngi peit bad subscribe ia u Antor News. रुको, रुको। रुको। हे, इधर हो। वो नहीं होगा। बचते, बचते। कोई बात नहीं। Aji to sobse dangor maas moi hoise. Saalto. Aji uthai ase, maas dangor. Saalto. Wait, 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 olai ase. Atanga de, atanga de. Uthi, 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 moi. Aru olaise. सबसे बड़ा मच्छी आज मैं ही हुआ है। Etu kintu bhal nai. मैं सोचा पानी में तो बड़ा नहीं होगा। O bhai, ekjon ahibo paribo? Etu rosi tanibole. To. Bola, etu olabo, etu free ahibo. Nai, tate thaka khan. Hoi. Free thaki ase. Problem de. Problem nai na, to kele? Bhai, eta step sa. Moi nije lagi tani lobo. Hallelujah. Please try to, Nikita, नहीं होने वाला आपका। मेरा कुर्सी कहाँ है? Nila. How was it fishing? It was wonderful. The biggest fish. This is the first time, na? After a long, long time. After a long time. ठीक है, ठीक है। Hey, nang, excitement la. Kam se, kam se, kam se ka. टानो, बड़ा वाला है कोई, ये देना। चलो, चलो। बड़ा वाला है।